Haimena ze yibe tingchua, i a huingkume, namai gu ziemme mâ ngkage haimena ze kelum de lei. Namai kezingkeu zie 4 tingkum kum 2024 hekeu mai tingchua gu kedeirei nsa, i ne ziemme ka gene haimena hangge paulia gai de ra de lei. Namai tingchua gu kedeirei nsa pau railangbe tew ze, Tripura State ge Tripura Motha Party gu pebau pungchu railangbe peu Pradyot Debbarma zai Indiaram kedei gu centre governmentme zai Tripura State gu governmentme aibe pau bauchum Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze meeting tew ze chige ntau hero ze agreement tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige agreement tew gai lube chang dadege Tripura Motha Party gu pebau pungchu railangbe peu Pradyot Debbarma nzimai ge ze Tripura State Agartala ge ze wangchang gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai chige wangchang gaibe hige pe gu party zai pe gu party ze kanchame mina kekieme ne pechu ze hegui kuâ zai nzimai ge chige pa wangchang gai dai lube chang ge chige meeting ze du bam kakdai de lei ze kacheu de lei. Nzimai tingmuî ge Guwahati gene Chandrapur Police Reserveme gu gari tatbe hige gari accident tew de lei ze sa lei. Zai chige gari accident tewbe hige mina ngaume ne police station ge penua penua ge rangchang gaibe ge chibe hige policeme ram ne wangchang gai lu ze rescue ze tewpat gai de lei ze sa lei. Peting ketiebe gene Congress Partyme ne North East gene Bharat Jodo Nyay Yatra tewchube ze chunage Madhya Pradesh State ge Bharat Jodo Nyay Yatra ze tewgu chang de lei ze kacheu de lei. Zai Madhya Pradesh State ge tewgu chang gaibe hige tingsia zai tingrui nchi kesang ze bam lei sedu publicme ne Bharat Jodo Nyay Yatra ze Madhya Pradesh State ge tewgu ra hangge hegui ze bambe sai sui ze Congress Party leader Rahul Gandhi peireige ze mapa ze du nrukai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Bharat Jodo Nyay Yatra tewbe hige Congress Party leader Rahul Gandhi ne sa ze chunage BJP menai RSSme tesi siarabe mpui ramme ze mfung ro ze lamui lei ze cheu zai chirun mak che Rahul Gandhi ne sa ze mau mak ke tew ze centre ge Congress Partyme ne duiwang zai ngamwang dai lei dezai nane MSP du anui pei gu lei ze kacheu de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge centre governmentme ne AI companyme du instruction ze pei kechang gai de lei ze kacheu de lei. AI model kahechibe launch tew ra lei dezai ne du chunane centre governmentme tai gene permission ze lusing ra hangge nang gu de lei ze sa lei. Pelam zane peting ketiebe gene chunage Indiaram kedei ge celebrity kedi kedime gu AI gene teleu zun lube penui gu fake video ramme viral pat pibe ziegene chibe ramme ze pi gai zai chibe lam gene centre governmentme ne AI companyme ne mau mak ke tew ze AI model launch kachibe tew ra lei dezai ne du centre governmentme tai gene permission ze lu ra hangge penui ne hingde ze kai gai de lei ze sa lei. Nzimai tingchua gu ziemme mâ ngkage i ne pau gai ze Google companyme ne Indiaram kedei gu apps kecham kechambe Play Store gene delete tew tuan de lei kacheube ze chunage Google companyme ne lu dai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane chibe apps ramme Play Store gene delete tew tuâ gaibe chang dadege Indiaram kedei gu centre governmentme penui lung i mak pibe ziegene Google companyme ne chibe ra apps ramme ze lu dai de lei ze kacheu de lei. Chunane chibe Shaadi.com zai Naukri.com ramme Play Store gene delete tew tuan dibe ze wang dai kam de lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak che Indiaram kedei gu governmentme ne sa ze apps ramme du ze lu tuâ ra hangge permission pei mak kane Google companyme keda kedau lu tuâ dau lak lei ze kacheu de lei ze sa lei. Anui ram dei India kedei ge ze extreme poverty, kelaksiabe ruage du siakantewbe kau, tew ra hangge du ga, sak ra hangge du ga, mepua ni du kai nchui ra gabe kau ze chunane Indiaram ge ze ga nchi chak de lei ze kacheu de lei. Chibe lam ge ze Indiaram kedei gu governmentme ne nggi ngam lu de lei ze sa lei. Zai aibe lam ge America kedei gu think tank the Brookings Institutionme ne report ze tew gai de lei ze sa lei. Zai think tank the Brookings Institutionme ne sa ze aigumbe me gu country zai me gu kedei ge kelaksiabe ruage du siakantewbe tew ngga kam ra hangge governmentme ne mata kibe tewbibe ziegene lei ze sa lei. Anui haimena chi ra kanangbe PPF ge account lat kai lume zai Sukanya Samriddhi ge account lat kai lume leine kezingkeu zie 31, namaikeu zie 31 suage ze, chibe account ge ze kechak rangkâng ze deposit tew sing ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Zai nang ne zai mimi gene PPF account lat kai lu zai Sukanya Samriddhi account lat kai lu ze kechak rangkâng deposit tew mak lei dezai nane nang gu chi account ze tat ta de gu zai deactivate tat tu gu lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene aibe small saving account napoine ramme chunage me tingkum kum 12, kum 15 aibe hangge latbe ze, aize nang ne mai kezingkeu lungki ge kechak rangkâng kai mak lei dezai nane account ze tat ta di gu de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene PPF ge zai Sukanya Samriddhi account ge napoine gu zai mename ramme gu account lat kai lume leine ze namai kezingkeu ge ze chang dui tane kechak rangkâng ze deposit tew lu lune yi lei kacheube ze aigene haimena ze chi ba gai de lei. Zai chi makme hangne du aibe video ze penui taige share tew chang gaibe lau. Pelam zane PPF ge account lat kai lu ze nang ne kechak rangkâng kecheîne kai mak kaibe gene nang gu kechak rangkâng kekiebe kahekumbe ge chang dau dibe ziegene PPF ge zai Sukanya Samriddhi account ge ze account lat kai lume lei nane namaikeu ge rangkâng ze deposit tew ku lu lune ne yi lei kacheube ze aigene haimena ze rangchang gai de lei. Aikum tingkum kum 2024 kum ge Indiaram ge ze Lok Sabha election ze lamui de lei. Zai Lok Sabha election suage Election Commissionme ne rangchi chiak kai ze election tobe hi ge zai vote tobe hi ge kakeleube zai kakvukbe pat lei dezai nane district gu DM benai SP ne responsibility ze lukam gu lei ze kacheu de lei. Nata Singh murder case lam ge ze policeme ne wantedme zi ze list tewpat gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige mina hangchum wantedme bau du ze mimi gene du ngau dau zai penui bambe bam ze rang gai lei dezai nane kechak rangkâng lak kat lak kat pei ra hangge du penui ne elan ze tew nchi gai de lei ze sa lei. Pelam zane penui du ze peting ketiebe ne peu lak zai penui bam ze chi mak ze bambe ziegene policeme ne penui zi ze list ze tewpat nchi gai de lei ze kacheu lei. Bengaluru Rameswaram cafe ge ze tela teiwang lu ngking gaibe chang dadege chi tela gene blast tewbe gene mina kekieme kahezam de lei. Zai chige tela teiwang gai lu ngking gaipeu gu peme zai pa tatpat tat gu peme CCTV gene du ngau de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du CCTV gene ngaube ze peme ze clear ngau makbe ziegene AI, artificial intelligence gu teitatew zai artificial intelligence ne nga gai lu ze pelui zai peme ze sising ze chipat ra hangge tew gu lei ze kacheu de lei. Pakistan kedei gene nam sipai Laskar nam sipai siaka kesangbe peu zai Indiaram kedei ge 16/11 gu mastermind peu pa keringbe ze ga gai de lei ze kacheu de lei. Namai kezingkeu zie 4 tingkum kum 2024 keu mai tingchu gu ziemme mang kane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mikpui nsangne pi gai zai ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.